Holo hailou nou buyu Poumai pfü mai hrülai hi veishoyu sashoyu chi ali pfüvei peiwe. Takore date 26 to 28, 2026 February ki Poumai Naotumai Mevei 8 General Conference hai Senapati District Headquarter hinou bulai. Nüsünü hisü Temjen Imna Along, Minister of Tourism and Higher Education, Government of Nagaland, puhnou Chief Guest soupei lai. Aji hai Mrs Paone Lanito, E Ngimai pfü Poumai Naotumai Mevei 7 General Conference 2021 vei Mrs Poumai tai. Velaiyu nüsünü hisü Poumai teidei hinou lou süvei shoa, zhi tashoyu maitao nou ve lou avei hai süngaolai. Alia, E Poumai vei paipao vei do avei hai süngaolai. Poumai teidei hinou showeiyu alia doveiyu Poumai Mrs Contest hai bulai. Contest hi loulaiyu contestant maitao nou tuta tou lounou velou kuyo. Zhuvea Poumai Naotumai Mevei acha chena General Conference 2026 haina veishoa nülai, veishoa nüzholai. Holo hailou nou buyu E Poumai vei shinou velou khai ki kuyo. Nüsünü hinou ve dao khai ki lai.